خطیب پاکستان، شیریں زبان، سرمایۂ اہل سنت، جانشینِ اہل سنت، حضور قبلہ مفتی محمد شفیع باروی دامت برکاتہم القدسیہ، آپ دا بیان ہووݨا ہے۔ فاضل ہویوں تے کدے اپݨے آپ نوں پڑھیا ای نئیں۔ بھڄ بھڄ وڑدائیں مندر مسیتی، کدے من اپݨے وچ وڑیا ای نئیں۔ بزرگاں دا کلام بزرگ ہوندے تاں میکوں شک پوندے، تہاݙے سراں دے اتوں لنگھ ڳئے۔ ذرا دل دی کھڑکی کھول، میں دوبارہ رپیٹ کرینداں، سمجھ بزرگ فرمایا کیا ہے؟ تینوں مینوں سبق کیڑھا ݙتا ہے؟ آکھیا کیا ہے؟ بھئیو، پڑھ پڑھ عالم فاضل ہویوں، تے کدے اپݨے آپ نوں پڑھیا ای نئیں۔ بھڄ بھڄ وڑدائیں مندر مسیتی، کدے من اپݨے وچ وڑیا ای نئیں۔ ایویں لڑدائیں روز شیطان دے نال، تے کدے نفس اپݨے نال لڑیا ای نئیں۔ بلھیا اسمانی اڈدیاں پھڑدائیں، جیڑھا گھر بیٹھے کدے پھڑیا ای نئیں۔ بلھیا، او بلھیا، اسمانی اڈدیاں پھڑدائیں، جیڑھا گھر بیٹھے کدے پھڑیا ای۔ بھئیو، ٹھاکر نالوں ٹھیکر چنڳا۔ ٹھاکر نالوں ٹھیکر چنڳا، جیندے وچ پاݨی پیندے کتے۔ بلھیا، تیرے نالوں ککڑ چنڳے، جیڑھے لوگ جڳاوݨ ستے۔ ٹھاکر نالوں، بھئیو، ٹھاکر نالوں ٹھیکر چنڳا، جیندے وچ پاݨی پیندے کتے۔ او بلھیا، تیرے نالوں ککڑ چنڳے، جیڑھے لوگ جڳاوݨ ستے۔ وقال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه وحبيبنا ومحبوبه ومحبوبنا ومطلوبه ومطلوبنا ومقصوده ومقصودنا وموجوده وموجودنا ونوره ونورنا مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. جتنا میرے سئیں نال پیار ہے، اسے پیار نال اچی آواز نال درود و سلام پڑھو چا۔ الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وسلم عليك وعلى آلك وأصحابك، يا حبيبي، يا حبيبي، يا حبيبي، يا حبيب الله. لائقِ صد تکریم، ذی قدر مسند نشین علماء کرام، نعت خوانانِ گرامی، محترم و محتشم معزز سامعین، دوستو، بزرگو، دعا ہے اللہ تعالیٰ تمام دی حاضری قبول فرماوے۔ جتنا قدم چل کے آئے وی، اللہ قدم قدم تے بے شمار نیکیاں عطا فرماوے۔ انہاں قدماں کوں اللہ تعالیٰ حاجی صاحب واسطے اور اساں ساریاں واسطے آخرت دے نجات دا سبب بݨاوے۔ اللہ صراط مستقیم تے چلݨ دی توفیق عطا فرماوے۔ اللہ مرحوم و مغفور حاجی صاحب دی قبر کوں منور فرماوے، جنت الفردوس اچ اعلیٰ مقام عطا فرماوے۔ دردیں دا مخزن، دردیں دا مرکز بھائی مظہر حسین، مظہر عباس صاحب، اللہ انہاں کوں صبر جمیل، اجر جزیل عطا فرماوے، صدمات برداشت کرݨ دی توفیق عطا فرماوے۔ اللہ رب اللہ رب العزت صبر اچ امداد فرماوے۔ حضرات محترم، ٻڈھڑا بندہ، سفر چنڳا بھلا کر کے آیاں۔ میری سرائیکی آہدن، جیندی گزران ہووے کنالاں نال، او کیا رڄے پیالے نال۔ ٹائم ݙتے نے، جیرھا ݙتے نے، اے تاں میں ٻڈھڑا بندہ، مسیں اٹھدیں اٹھدیں ٹائم مک ویسی۔ بہرحال، ڳل ہکا کرݨی ہے۔ 3 گھنٹے ڳل کراں تے ہکا ڳل سمجھ نہ آوے، فائدہ کوئی نہیں۔ جے 10 منٹ اچ ہک ڳل تہاݙے پلے پئے پووے تے ہکو بندہ عمل کرے چا، امید ہے میں بخشیج پوساں۔ صوفیاء کرام نال میرا تعلق ہے، اور ڳل وی میں کوئی صوفیانہ تہاݙے سماعتاں دے نذر کرݨی ہے۔ دوستو، یاد رکھو، دنیا دے اتے کوئی بندہ کہیں چیز دی تخلیق کرے، بغیر مقصد دے نہیں کرے۔ اوندے بݨاوݨ دا، اوندے تخلیق کرݨ دا کوئی نہ کوئی مقصد ہوندے۔ ݙیکھو، میں ہک مثال پیش کراں۔ کاریگر نے ٹوپی بݨائی ہے، ٹوپی۔ اوندے ٹوپی بݨاوݨ دا مقصد اے ہے کہ نمازی بندہ ایکوں سر تے پیسے یا عام جوان ایکوں اپݨے سر دا تاج پہ بݨیسے اور سر کڄیسے، خوبصورتی واسطے گھنسے۔ مقصد اے ہے ٹوپی بݨاوݨ دا کہ ایکوں سر تے پیسے۔ بازار اچ ٹوپی آئی ہے، کہیں بندے خرید کیتی ہے۔ جݙاں خرید کیتی ہے، بجائے سر دے پاوݨ دے پیریں چا پاتی ہے۔ کیا خیال ہے، بݨاوݨ والے دا مقصد ایہو ہا بھئی؟ ٻولو۔ میرا خیال ہے ڳل سمجھ نہیں آئی، میں ہور مثال پیش کراں جیڑھی آسان ہو۔ ہاں، اے ݙیکھو، اے گلاس۔ کاریگر گلاس بݨائے، ایندے وچ پیاسا پاݨی پیسے، پاݨی پا کے خود وی پیسے، سڄݨے کوں پلیسے۔ ایہو مقصد ہے۔ توجہ رکھسو میری ڳل تے۔ اے بازار وچ آئے، پیراستہ کیتے، ہزارہا نعمتاں عطا کیتے نسی، کݙاہاں رب کولوں پچھے جو مولا ساݙے بݨاوݨ دا تیݙا کیا مقصد ہے؟ کریم مولا کولوں پچھے، کیا تیکوں ٹرݨ پھرݨ کیتے بݨائے؟ کھاوݨ پیوݨ واسطے بݨائے؟ تیݙے کولوں جانور۔ کریم فرمیندے، تہاݙا ارادہ کچا ہے۔ مولا کیویں تھیسے؟ فرمایا، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين۔ فرمایا، رزق ݙیوݨ والا میں رب دی ذات ہاں۔ کون ݙیندے؟ جنہیں کوں رب ݙیندے، ٻولو تاکہ فرشتے لکھ گھنن جو مولا یکے منی ٻیٹھے۔ رزق کون ݙیندے؟ ہک واری وت آکھو، رزق کون ݙیندے؟ اور میرے جملے تے توجہ رکھ۔ رزق ݙیندے رب۔ تیݙے میݙے ذمے ہے عبادت۔ جیڑھا تیݙے میݙے ذمے ہے، اساں اونکوں چھوڑ ݙتے، جیڑھا رب ݙیوݨے، اساں اوندے پچھوں بھڄ پئے۔ جیڑھی ذمہ داری رب دی، رزق تاں ݙیوݨے رب، تاں اوندے ذمے ہے۔ توں میں اوندے پچھوں بھڄ پئے ہیں، جیڑھی تیݙی میݙی ذمہ داری کوں چھوڑ ݙتے۔ تے حقیقت ہے، جیڑھی شے اپݨے اصل کوں، اصول کوں چھوڑ ݙیوے، او رل ویندی ہے۔ ݙیکھو، کوئی بزرگ، میرا پتر ایکوں گھٹ کر تے، میرا بچہ، جتی پراݨی تھئی تے سٹیوس۔ جتی ٻول پئی۔ جتی آکھیا، میکوں کیوں سٹیئی؟ آکھے، توں بیکار تھی ڳئی ہو، استعمال دی کائے نہیں۔ میں تینوں خرید کیتا ہا اپݨے پیر اچ پاوݨ واسطے۔ کیا میں تیرے پیریں دی زینت نہیں بݨی؟ کہ بݨی ہے۔ میں کہ ڳل سݨ، تیں اگر گندگی اچ پیر رکھے تاں میں اپݨے آپ کوں گندگی اچ لویڑ گھدے، تیرے پیر کوں بچائے۔ میکوں خرید کیتا ہاوی اپݨی پیر دی حفاظت واسطے۔ تیرا مقصد ہا، تیں گندگی اچ پیر رکھے، میں اپݨے آپ کوں گندگی اچ لویڑے، پر تیݙے پیر کوں گندگی۔ تیں رکھے پیر کنڈے تے، میں اپݨے سینے اچ کنڈے کھادھن، پر تیݙے پیر کوں، ہائے، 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 تیݙے پیر کوں کنڈا نم لڳݨ ݙتا۔ اگر اڄ میں خراب تھئیاں تاں تیݙے نال لڳ کے خراب تھئیاں۔ اگر اڄ میں بیکار تھئیاں، تیݙے نال لڳ کے بیکار تھئیاں، ورنہ میں تاں دکان دی زینت ہم، اور جے تئیں زینت ہم میری قیمت لڳدی ہئی، ایویں ناں توں وی اسلام دی زینت بݨ تاکہ تیری قیمت لڳے۔ ݙیکھو، نوجوان کھیݙدے کھڑے ہن فٹ بال، کئی کک مارے تے گیند انج لڳی ونڄے، کئی کک مارے تے گیند انج لڳی ونڄے، کئی کک مارے تے گیند انج لڳی ونڄے، تے ہک فقیر دا اوں گراؤنڈ دے کنارے کولوں گزر تھیا۔ اوں گراؤنڈ دے کنارے کولوں۔ ہک نوجوان جو کک ماری ہے نا، او فٹ بال جو اݙی ہے، اوں فقیر دے اڳوں آ پئی ہے۔ اوں فقیر گیند کوں چاتے، ٻیٹھے ہو، تے گیند نال ہم کلام تھئے، ٻولی، کوئی ڳل کیتی ہس۔ اللہ والے جݙاں کہیں نال ڳالھ کرن، کوئی ڳالھ ہوندی ہے، کوئی ڳالھ ہوندی ہے۔ عین الفقر دے اندر سلطان باہو رحمت اللہ علیہ واقعہ لکھے۔ او فرمیندن، ہک فقیر لنگھیا تے رستے چ ݙٹھو نے جوڳی سپ نپی کھڑا، نانگ نپی کھڑا۔ او فقیر سپ نوں ویکھ کے آکھیا، اوئے سپا، توں اس جوڳی دے ہتھیں کیویں آ ڳئے؟ ذرا دل دے کن کھول کے ڳل سݨائے۔ کیویں آئے؟ اے تاں تینوں قید رکھسی، بکھا مریسی، مار چھڑیسی۔ تیݙی کھݙ تے تاں کوئی جھاتی نہ پیندا ہا، کوئی ہتھ نہ وڑیندا ہا، متاں ݙنگے، ایندے کولوں کیویں آئے؟ ہݨ جیڑھا سپ جواب ݙتے، توں دل دے کن کھول، میں تیکوں سݨاواں۔ شاید کہ اتر جائے تیرے ذہن میں میری بات۔ سپ آکھے، فقیرا، اے میݙے در تے آئے، ایں بین وڄائی اے، مرلی وڄائی اے۔ توں بین دا شوقین ہیں؟ عاشق ہیں؟ سپ آکھے، کائے نہ۔ جݙاں ایں بین وڄائی اے، میں توجہ کیتی ہے جو اڄ میݙے ٻوہے تے کوئی آیا کھڑے۔ ٻوہے تے کوئی آیا کھڑے۔ وقت جلے میں توجہ کیتی ہے، ایں آکھے، رب رسول دے ناں تے، قرآن دے ناں تے باہر آ۔ ملک صاحب، بھائی مظہر عباس توجہ رکھے، ہکو غم آویسی تے کوئی ہو، ٻئے غم بھل ویسے۔ توجہ رکھ، آکھس رب رسول دے ناں تے، قرآن دے ناں تے باہر آ۔ جݙاں ہی رب رسول دا ناں آکھے، قرآن دا ناں آکھے، میں اپݨی سنگت چھوڑیے، میں اپݨا ساتھ چھوڑے، میں اپݨے جناب ٻچے چھوڑن، گھر چھوڑے، برادری چھوڑیے، سب کجھ چھوڑ کے ایں کولو آ ڳیاں۔ کیوں؟ ہیں واسطے آیاں، رب رسول دا ناں گھدے۔ ہݨ ہیندی مرضی میکوں بکھا مارے، ہیندی مرضی میکوں قید رکھے، ہیندی مرضی مار چھوڑے، میں رب رسول دے ناں تے آیاں۔ مسلماناں، نانگ ہک واری رب رسول دا ناں سݨے، سب کجھ قربان کرے، توں پنج واری رب رسول دا سݙ سݨدے نہیں آندا، ذرا سوچ۔ زندہ باد۔ توجہ رکھ، عین الفقر دی ہک ہور ڳالھ وی میرے ذہن اچ آندی پئی ہے، میں ݙاں والی فٹ بال والی ڳالھ ول سݨویندا۔ او علامہ رومی رحمت اللہ علیہ دا واقعہ ہے۔ عین الفقر دے اندر سلطان باہو رحمت اللہ علیہ فرمیندن، اے مسلماناں، ذرا کن کھول کے ڳالھ سݨ۔ او غافلا، کن کھول کے ڳالھ سݨ۔ باہو سلطان رحمت اللہ علیہ فرمیندن، نماز پڑھ تے سویرے میں نکل پیاں۔ جنگل ہا، ہائی چٹی فجر، اڳاں ڳیاں تے ݙٹھم خنزیر منہ ہک جھاڑی ٻوٹے اچ پا کے منہ لکائی کھڑے۔ میں ونڄ تے مک ماری اوندے کنڈے اچ۔ میں کہ بدبختا، نبی دے غلامیں دا رستہ روک کے راہ تے کھڑے، کیوں کھڑے؟ کیوں کھڑے؟ خنزیر ٻوٹے چوں منہ کڈھ کے آکھے، آکھو بھاویں خنزیر ہوئے، اللہ والے کوں سݨیندے ہوئے۔ خنزیر بھی اللہ والے کوں ٻلیندے نہیں تھے یار۔ ہاں۔ آکھس، اے اللہ دے نیک بندے، میں سویرے منہ ہیں واسطے پاتی کھڑا ٻوٹے اچ، جݙاں میکوں بے نمازی سویر نال مل پوے، سارا ݙینہہ بھکھ مر ݙیندا۔ تو میں لکائی کھڑا ہاں منہ جو نمازی کہیں تے پائے ونڄے، نہ تاں میکوں شکار نہیں لبھدا۔ ذرا سوچ تاں سہی، رب دا در چھوڑݨ والا تیݙے کولوں خنزیر وی پناہ منگدے۔ فقیر چاتی ہے فٹ بال، توجہ رکھے۔ ہݨ فقیر جیڑھا جملہ آکھے، ذرا سݨ۔ ہاں، فقیر آکھے، اے بالے، اے بالے، جیڑھی تیکوں کھلے ودی کھویندی ہے نا، جیڑھی شے تیکوں کٹویندی ودی ہے نا، او ایہا ہوا ہے جیڑھی تیݙے وچ بھردی ودی ہے۔ کوئی نہیں تہاݙی سمجھ ہے، نہیں ہے یار، میں کیا کراں، میں نہیں سمجھا، میں نالائق، میں نہیں سمجھا سڳیا۔ جیڑھی شے تیکوں کھلے ودی کھویندی ہے، او اے ہوا ہے جیڑھی تیݙے اندر بھری ودی ہے۔ ہوا نہ ہوندی، ایہے نوجوان تیکوں ہتھیں تے چائی ودے۔ تیݙا میݙا حال کیا ہے؟ سݨ وے، اگر کوئی بندہ چاہندے بھئی دنیا دے اتے میکوں پتہ لڳ ونڄے میں جنتی ہاں یا دوزخی ہاں، آپ کسوٹی تیکوں ݙینداں، اپݨی پہچاݨ آپ خود کر۔ کسوٹی میں پیش کر ݙینداں۔ اگر تیݙا اماں ابا راضی ہن تاں توں جنتی ہیں۔ اماں ابا راضی ہن، توں جنتی ہیں۔ جے اماں ابا ناراض ہن تاں بھاویں جیڑھا عابد تے زاہد ہے، توں دوزخی ہیں۔ اگر میݙی دھی تے بھیݨ، اماں تے بی بی، او دل اچ سوچے کہ میں جنتݨ ہاں یا دوزخݨ ہاں، تاں میݙی اماں، آ میݙی دھی، توں ہی سݨ گھن، توں ݙیکھ، اگر تیݙا گھر والا تیݙے اتے راضی ہے تاں توں جنتݨ ہیں، نہ تاں دوزخݨ ہیں۔ اگر گھر والے دی اجازت توں بغیر بھاویں مکے دا طواف وی کریندی ہووے، خدا دی لعنت وسدی، رحمت نہیں وسدی۔ بھاویں رب دا قرآن ٻیٹھی پڑھدی ہووے، خدا دی لعنت وسدی، رحمت نہیں وسدی، جے گھر والا ناراض ہس تاں۔ لیکن جیڑھا کجھ کرے، کرے رب رسول دی رضا واسطے۔ ٻولو، میں تہاݙے ذوق دی ہک ڳالھ سݨا کے، کیونکہ میݙی عادت نہیں جو میں ویلڈ تھی ونڄاں سپیکر کوں۔ ہاں، بس میݙو توجہ رکھو۔ تھکدا تھکدا میں کائنی جو وکوں کائنی۔ سئیں دا ذکر کرݨے، تہاݙے یار دا ذکر ہووے، ݙیہاڑی لا ݙیندے، میݙے رب رسول دا ذکر ہووے، میں تھکدا، ٻڈھڑا ضرور ہاں، تھکدا نہیں۔ ہاں، بس میݙو توجہ رکھو۔ جیڑھا کم کرو رب رسول دی، ٻولو۔ ساݙا تاں کم ہوندے بھئی غلام رسول دے یار، اے کم اے، اے کروں چا تے ایندی اکھ جھکی رہ ویسی۔ اے پتہ کائنی ایندا کم کریں تیݙی اکھ نہ جھک ونڄے کہیں دے اڳوں۔ جے رب رسول دی رضا ہووے تاں ول تیݙی اکھ اچی تھی سڳدی ہے۔ جیکر ایہو ہووے جے ایندی اکھ جھکی تھیسی تاں ول ہو سڳدے کہیں دے اڳوں تیݙی اکھ جھکی تھی ویندی نہ تھیوے۔ تذکرۃ الاولیاء دے اندر صفحہ نمبر 62 دے اتے علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ ہک واقعہ لکھے، عبداللہ ابن مبارک دا۔ جناب دے سماعتاں دی نذر کریندوں جو عبداللہ ابن مبارک ہے کون؟ چھوٹا جیہاں جوان نہیں، ایندی ولادت، ایندے اماں ابے دا ذکر میں نہ کریندا۔ اتنا سݨو جو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ دا شاگرد ہے۔ عبداللہ ابن مبارک امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا شاگرد ہے۔ ہݨ ایندے شاگرد سݨو جو عبداللہ ابن مبارک دا شاگرد ہے، ہک ݙساں، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ عبداللہ ابن مبارک دا شاگرد ہے۔ جیڑھی بخاری شریف سݨدے وے، ایں بخاری شریف دا جیڑھا مصنف ہے امام بخاری، او عبداللہ ابن مبارک دا شاگرد ہے۔ عبداللہ ابن مبارک سئیں حال سݨائے۔ صرف ایہا ڳالھ عرض کرݨی ہے جو رب رسول دی رضا جیکر کم کرو تاں ہک کم لکھیں دے کم بݨیندے۔ آپ فرمیندن، اللہ تعالیٰ مہربانی کیتی، سݙوایا، حج تے ڳیوسے، طواف کیتوسے۔ طواف کر تے تھکا ودام سفر دا، وت عمرہ کیتم، ول زیادہ تھک پیوم۔ حرم شریف اچ میں لمبا ستیاں نندر آ ڳئی۔ کیݙے خوش بخت لوگ ہن جنہیں کوں حرم شریف دیاں ہواواں نصیب تھیندین۔ ہیں؟ اڄ کل تاں او ڳالھ نئیں جیویں پہلے دور اچ حاجی ویندے ہن، ول آون جو ہا صرف او حج بچا ودا ہوندا، سب کجھ دنیا دا مکا آندے ہن۔ اڄ کل ونڄن کئی کئی ݙوڑے تھی آندے۔ خیر تہاݙے پاسے نہ ہوسے، میں مظفر گڑھ دی ڳالھ ٻیٹھا کریندا، اݙوں دی۔ ہاں۔ آپ فرمیندن، میکوں نندر آئی ہے، نندر دا آوݨ ہا، ݙو جوانیں دا شکل ݙکھاوݨ ہا۔ ہک پواندوں آ ڳئے، ہک سراندوں آ ڳئے۔ سراندی والا پچھدے پواندی والے کولوں، ݙس رب کائنات نے ایں سال کتنا بندے کوں حج کرایا؟ پواندی والا آدھے، رب 6 لکھ کوں حج پڑھایا۔ معلوم تھیندے اللہ والے کوں تعداد دا ای پتہ ہوندے۔ ڳݨی تاں نہ ودا ہا، ایویں جو ݙٹھس پتہ لڳ ڳئے۔ بھانویں اتھائیں ٻہہ سر جھکایا، ول تعداد دا پتہ چا چایا۔ 6 لکھ کوں حج پڑھایا، ول سراندی والا پچھدے، اچھا اے ݙس رب منظور کتنے دا فرمایا تے نامنظور کتنے دا فرمایا؟ پواندی والا آدھے، رب 6 لکھ کوں حج پڑھایا، پر منظور ہک دا ای نہ۔ عبداللہ ابن مبارک سئیں فرمیندن، میݙی دھاڑ نکل ڳئی ہے، چیخ نکل ڳئی ہے، اکھ کھل ڳئی ہے، اٹھی ٻیٹھاں، روندا ٻیٹھاں۔ عرض کیتیمی، مولا مہربانی فرمائی، سݙائی، طواف کرائی، بیت اللہ دا دیدار کروائی۔ مولا جیویں مہربانی فرمائی ہاوی، ایویں مہربانی فرماویں ہا، ساݙے حج قبول کریں ہا، ساݙے طواف قبول فرماویں ہا۔ رو رو نبی دے غلامو فرمیندن، ول جو نندر آئی اے، ول انہاں ݙو بندے شکل ݙکھائی اے، ول سراندی والا پچھدے، وہ رب 6 لکھ دا حج نامنظور فرمایا؟ پواندی والا آدھے، ہک جوان ایہو جیہاں کم کر ݙکھایا جو ہوندے صدقے رب 6 لکھ دا حج منظور۔ ہک، کتنی؟ ٻولو، ہک، ہک بندے۔ او اتھائیں اے، حج تے آیا ودے کہ کائنا؟ توجہ، پیر کائنا، سید کائنا، مولوی کائنا، مدینے رہندے کائنا، بیت اللہ رہندے کائنا، جدے رہندے کائنا، سعودی عرب رہندے کائنا، کتھاں رہندے تے اتھائیں ٻہہ کے کم کر ݙکھایا، رب 6 لکھ دا حج منظور۔ پواندی والا آدھے، دمشق رہندے۔ کون تھیندے؟ موچی تھیندے۔ کم کیہاں کریندے؟ موچیں دا کریندے۔ ناں کیا ہسی؟ علی۔ ابے دا ناں کیا ہے؟ موفق۔ اوں جوان ایہو جیہاں کم کیتا۔ حضرت عبداللہ ابن مبارک سئیں فرمیندن، خواب اچ میں منظر ݙیہدا ریہاں، جا پکیندا ریہاں، ڳالھیں پکیندا ریہاں۔ ہݨ اکھ کھلی اے، دل اچ خیال کیتم، سب توں پہلے مڈی چیساں۔